Assalamualaikum. Nah, pintu tebuka ini, Asih. Aduh, ya Allah. Alhamdulillah, weh, nyampe rumah juga. Rumah aku yang besar mewah ini. Nyuruh aku bawa tas kau nih. Iyo, sakit pinggang aku nih, ya Allah, kito nih habis kondangan ini. Kau nih dak katek. Kondangan aku tahu dan kau nih merek. Kau keluar-keluarke, mentang lama dari Singapura. Bukan lagi, 160 dolar. Wah. Kurs Singapura sekarang 10 ribu. Ngapo? Berarti 3 jutaan lah. Wah. Penting nih, informasi itu, sombong. Tadi kau ngasih dak Altiara amplop? Ngenjot tadi tu telean, tapi kosong. Tidak, soalnya aku langsung salaman, salaman, salaman kasap itu kan, abis befoto. Tadi kan pas abis tempat Altiara tadi kan memang sekarang ni kan kita ni kan sudah boleh kan untuk nak akad nikah. Nikah dulu aja kan, hashtagnya. Tiga bulan pulo tu pandemi. Sudah 3 bulan pulo sekarang pandemi. Agak cak mano cak tu nah, pas lah new normal ni aju besiget kawin nikah ini, ya. Tapi sebelum kito cerito banyak ya tentang nikah yang sekarang ini sudah mulai marak ya, setiap minggu ado. Kito sapa dulu sahabat viral yang ado di rumah. Eh, balik lagi di Cek Viral Cek. Cak biaso dengan aku Bik Asih. Dan aku Eko Petir. Dan kito hari ini bakal ngebahas yang hal-hal yang viral-viral di minggu ini ye. Terus jugo kayak kito bakal nayangke video yang sudah dikirimke oleh rewang-rewang viral di Instagram kito samo di WhatsApp kito ye. Betul. Jadi kalo misalnyo rewang viral yang nak ngirim video-video atau ado kejadian-kejadian unik dan menarik, boleh langsung di-share ke kito ye. Agek kito tayangke, boleh langsung share ke Instagram. Di bawah ini. Di bawah ini dan WhatsApp di bawah ini. Capek dak sih, malam-malam gitu, rami nian tadi tuh ngantri salaman itu tadi ya. Kalo aku malem-malem inilah aku nih. Iya, malem-malem ini makin semangat maksudnya tuh kan. Minum vitamin, tadi tuh makan banyak, tempat Altiara. Tapi kau tadi pergi bukan bareng aku, balik bareng aku, pergi dengan siapa kau tadi? Hah? Pergi tadi dengan siapa? Oh, ini dengan mamang mobil online. Bukan, ya, tidak, tidak mungkin mamang-mamang mobil online, tapi agak ceper mobil soalnya. Iya, memang dimodif, mamang modif itu namanya. Mobil hobi, hobi mobil modif mamang itu. Tapi luar biasa memang ye, wong lagi musim nikah nian, ye. Iyo, memang. Jadi hari sekarang ini kan karno memang sudah 3 bulan terakhir tuh nikah tuh jugo diundur, resepsi jugo diundur. Nah, sekarang itu sudah biso, tapi dengan protokol kesehatan dan juga, ketentuan-ketentuan yang sudah diberlakuke dengan tamunyo diinike, apo, dibatasi, dibatasi, ya. Jarak juga. Jarak juga, terus juga penganten yang make masker, mertua make masker, besan-besan make masker. Iya, jangan sampe antara penganten dengan mertua tetukar. Tetukar karna make masker, ndak tekenal ye, ndak kenal. Ya Allah. Jangan sampe. Tiara tuh galak cak mano? Ya, itu agak ya kan. Nah, tapi dak apa-apa. Tergandeng mertuonyo, bukan lakinyo, takut. Kalap mato ye takutnya. Tapi ngapo? Kapan dah nikah? Oh, nyari lawannya dulu. Oh, bukannya ado kemaren. Banyak, bingung. Oh, banyak berarti ada nian, banyak tuh. Tapi jadi memang pengen loh abis ini nikah-nikah ini kan. Kakak juga kan katanya pengen nikah. Pengen nikah. Di Thailand tapi, Kak, dak pacak di Indonesia. Iya, karena aku tuh pengen nuansa-nuansa Thailand. Oh, Belando jugo, Belando. Iya, Belanda, Bali. Iya, iya. Karena kan di Indonesia masih lagi ilegal. Iya, iya, Jono. Nah, ini sama juga. Jono, Jono. Ini foto-foto ataupun video Altiara nikah tadi nah. Oh, aku masih nyimpen. Oh, lah bagus-bagus nian ye. Iya, ado pejabat, ado Herman Deru. Dio nikahnyo di apo, hotel potel. Bukan. Hotel Nonina. Nah, oh, bukan hotel berbintang. Iya, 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 hotel berbintang Kejora ye. Iya, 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 betul, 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 betul. Tapi itu caknya belum bayar kalo. Kukira endorse. Ya, belum bayar kalo caknye. Dia lagi pening. Sekarang kan itu kan, itu kan ini kan. Tapi caknye dia lagi pening habis ini ndak ado nak malem ini, malem pertamo. Iya, iya, iya. Bekais nyari duit. Bekais, ya. Bayar utang tadi. Tapi kau diam bae. Kalau Tiara Herman Deru, kau pengen datang siapa? Kalau kau nikah? Oh, nah ini pengen datang untuk saksian. Saksi. Iya. Pengen datang ini Donald Trump. We need to build a wall. Iyo, kalo pihak lanang Donald Trump, kalo pihak betino Kiwil, Kiwil. Ngapa? Pengen, nggak apa-apa, pengen. Ndak apa-apa. Aku pengen dari Tas Sugiarto ya, Sukaesih saksinyo. Karna aku kan dangdut. Iya. Iya ya, bener juga ya. Tapi ndak boleh betino. Ngapa jadi? Oh, ndak apa-apa kalo penganten lanang. Iya. Pengantin lanang saksi betino ya ndak apa-apa juga. Saksi. Iya, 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 bener, bener, bener. Ini juga ada nah yang viral-viral nih, abis baru-baru ini, yang di Jakarta juga nah. Terima. Ini mantan aku sih. Wow, siapa? Dinda. Dinda Hauw. Selalu saya sebut. Dinda Hauw. Dinda Hauw mantan aku tuh. Iya, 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 iya. Dia nikahi brondong. Insya Allah. Oh? Brondong ini? Oh, lebih tua dari, lebih muda dari dia ya? Lebih muda dari Dinda. Oh, tapi dia ini kan ujinya ta'aruf, eh. Tarup sama tak dung tek. Tarak dung tak, tarak dung, dung tak teng. Nah, yang cowoknya budak TikTok, Asih. Kalau sering di TikTok, malah nimbul di FYP TikTok. Melamar. Iya, iya, iya. Ini kan nama cowoknya Rey Melayang kan? Bukan. Bukan. Lupa juga pernah. Rey Mbayang. Nah, itu. Udah lucu lah kan. Abang. Iya, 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 iya. Tapi sempat viral setelah sehari dia nikah, langsung si Dinda dak pacak masak mie. Wow, dak pacak masak mie. Dak pacak masak mie, dak pacak masak. Pokoknya dak pacak masak. Oh, iya, cuman sikok yang pacak masak, yang ngulek. Ngulek. Iya, dan akhirnya ngulek dan ngaduk. Dibully se-Indonesia dan viral lah dio duo laki bini. Tapi kan di ininyo oleh lakinyo kan serunyo, emang pengantin baru tuh langsung dibelanyo oleh lakinyo. Istriku memang tidak bisa masak, katanya, tapi bisa ngulek, jingok kan. Itu Iya, iya, sehari iya. 2 hari, setahun lagi jingok lah. Ngapa? Kau ndak pacak masak, aku. Cubitnya, ya Allah, sadis nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Jadi dah ini pengantin, yang nak di pengantin nih. Oh. Yang di skrip tadi itu benar boleh. Iya, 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 iya. Ini yang nak kawin nih. Ngapo, Pak, yo? Nyari apo? Lah, aku ni ditelepon Eko. Jual emas ini, yo. Jual emas patah, emas. Aku ni ditelepon Eko. Hah? Ngapo? Ujinyo kau nak kawin, aku ni ketip. Lah, sudah kawin? Oh, iya, jadi pemirsa, ya. Itu sebuah klarifikasi dari Asih bahwa sudah kawin. Bukan, Altiara sudah kawin, kawan kami. Ya, Altiara itu aku ketipnyo. Nah, di sini aku datang, katanya kau juga nak kawin. Oh, idak. Salah, Pak, salah. Salah, bukan aku. Iyo, caknyo Asih, wong Pelaju yang jual tahu dak? Aku ni Asih ini, Kak, tinggal di Kuto, wong kayo. Oh. Iyo, Pak. Oh, Asih wong kayo, eh? Yang sekarang melarat. Iya, iya dak? Iya, nyual rumah sekarang. Oh, iya, iya, bener. Salah wong. Tapi aku cak, cak inget, dia siapa cak itu, Nay? Hah? Cak 2 minggu, 3 minggu lalu tu cak pernah jingok juga di rumah ini. Oh, no. Siapo kamu nih? Oh, ini laki Asih. Oh, bukan laki. Yang nggak transfer itu. Bukan. Abah. Tidak, woy. Aku ni cuma nyago rumahnya bae. Oh, kami nak nyari Asih. Siapo kamu berdua nih? Kawannyo, kawan hangout. Lah jadi ketip bae maksud aku tuh. Ya Allah. Ini yang jago rumah kau kemarin. Jody. Loh, bukan, bukan, bukan Jody. Bukan ya. Okta. Tambah salah. Salah, salah, salah. Ya Allah, oh ya, apa kabar, Fikri? Sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ngapa sekarang mau absen presenter nih? Jadi, aku tadi ngabsen siapo bae presenter yang lah nak kawin. Oh, iya, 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 iya. Tiara sudah. Tiara sudah. Nak ku centang. Centang. Eh, nah, tadinya nak mau kawin juga nak ku centang di sini. Oh, belum. Katek lawannyo, agek. Ceritanya ini buku ketip. Oh, iya, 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 iya. Ecak-ecak, jangan kau baca ke mak itu. Aku tuh dak pacak amen bebohong tuh. Oh, kau ini nunjukkan memang kau ni IQ rendah, terjerembab, ya. Bukan jongkok lagi ya, lah terjerembab. Astagfirullah. Amen PUBG itu ngepron sudah itu. Caknyo ini aku agak ada yang simpang siur, nak nikah nian apo idak. Tapi caknyo dalam pira penasaran, Asih ni nak nikah nian apo idak. Nah. Kamu ketip ni lah terbayar. Nah. Viral jangan ke mana-mana, tetap di Cek Viral, Cek.